Mo mer ka casual friend. Avadoo, nenge. Kwagh u jua la je mo m soo ga ye. Uma me yaka. Kojo bi se. Ka uma je. Za bi ti de. Avadoo. Avadoo wan wam. U fa er kwagh shi u tim hen a ve mbaikasev mban u lu ôr, u fa er shi mo ngu kwagh la kpa. Jesu! Mbaikasev mban mba va kohol we ne yem Abuja. Avadoo, u za Abuja la ga. U za Abuja la hen ya ne ga. Ujende mban nahan, ka ujende mba lun a mi ga. Ka ujende mba vihin we. Are you serious? Tiri mi sha va kuma hegen ne. I yem Abuja ma i da keren inyaregh. I vihi ior ônov, shighe u hegen ne ônov mba ior ka ve wam yam. Jesu! I sa mba i mba ior sha guru. Jesus is Lord! Ijende mba ne ne, Avadoo, due ken ve sha. Yange môm. M kera soo pe nengen a mbaikasev la hen ya wam ga. Yange môm ga. Man aluer shi we wuo nahan, m nenge we a mbaikasev mban hee o. There is God. Sha ishigh ve lu nenge. Yange môm m kera soo pe nengen a ve hen ya wam ga. Avadoo. Kwagh nena? Wa ega we. Wa ega we. Mba ken ya nena? Wa ega ne. Umo keso. No, thank you. Mama, m ngu okay. No, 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 no. Avadoo. Avadoo, m fa ner ka ijende wou ngu ngun ga ga. Mo m fa ner ka ijende wou ngu ngun ga ga. Ngun di ka ana la? Ngu nga kwagh u henen la ga, ka just a casual friend. Nyi? Casual friend wam. Avadoo, ka kwagh u jua la je m soo pe ungwan ga ye. Mo mer ka casual friend. Na mo ka kwagh u jua la je ngô wou soo pe ungwan ga ye, Avadoo. Ungwa, mo ga we lu ungwan de mo fo, mo la ka kwagh u hen la ga. Ka just casual friend wam tseegh. Avadoo, nenge, ka kwagh u jua la ngô wou soo pe ungwan ga ye. We ngu kaan yô mo nga kwagh u jua la. Are you serious? Avadoo, nenge, ka kwagh u jua la mo ngô m soo pe ungwan ga ye. Ka kwagh u jua la m soo ga ye. Avadoo, mo ni na je mo ungwan, ka kwagh u jua la je mo m soo ga ye. Jesus is Lord! Awa wane. Ni kira ni were ni. Tuan mi yaka. Jesu! Uje vise. Ka mo wa dia.